Mòngkà vtashìnøng we vnvm vchvngrì shvngbe kaq svng pàmvrà wvnge. Nv̀mlat taq mòngkà tiqciq røng dakngò nøng 1 Yohan kàru 2:2. Vrá, nøngmaq shìwvt dvpvt shvmaa we núngpà nø angni wáshì bǿì, nøngmaq shìwvt dvpvt wa mvtaq móngdø̀ngtáng shvngbeò shìwvtrì dvpvt gø íe. Yaciq kèní móngdø̀ngtáng dvpvt shìwvt núngpà dang dvdvmlv́m wàí. Yadang nø tiqciq kèní chuqciq vdòng taqø shø̀ nò we íe. Iwe níciq waciq wa rø bǿshà. Shìwvt wapv̀n nø pv́nmv́n angkàng gǿò kà mètá lòng íe. Welòng nø shìlv́m í we pv́nmv́n ni kèní cv́ngzàcè kaq dvtá yà ngà. Iwe shìwvt kadø vroqshìlv́m núngpà dang nø gvray a ngí ni nv̀mlat taq wáā yà ngà we íe. Welòng nø vyv̀ngcè shaq nò nø angpùr nø cv́ngzàcè gǿ ní gónggwá wáā yà ngà lòng íe. Shvwi vyø̄ we màvl nìnø shìwvt chutnā we mvlúnshì wakà nø shìwà nvng dvrá í we gø dvtan yà ngà lòng íe. Wervt shìwvt nímshìlv́m nvng gvray kaq toqshìlv́m dang taq nø kà vhú ngí wa mà vdv́ng yv̀ng núngpà lv́ngrà we gvrayí dvtan yà ngà. Yadang shvngøtshaq í rvtnø Abel kèní Israel dvcìcèrì vdø̀ng lú ngì høq gø shìwvt núngpà lv́ng yà ngà we íe. Moshi dvrá tuq daqì kvt nø yadang taqø tuq wa dvrá gálā yà ngà. Shìwvt wapv̀n nø vroqshì rà we, shvma rà we dvkà gvbà íe. Dvkà wapv̀n nø màwaqshìshaq nø vroqalv́m màvl. Nøt taq nemv̀r taqø v́l dv̀ng wapv̀n íe. Vsvng nøt taq gø wedø í dv̀ng wàì we nøngmaq sháshàìe. Dvkà lòng v́l dv́ngte nø vléò gǿ nvng vlékéò gǿ dvhø̀ taqø vrv́m màshvlà. Vsvng dvhø̀ taq gø vléke bǿò gǿ nøt shø̀m dø pø̀doqshì nø shìwvt shvma rà we vtóng èv́lá yv̀ngshà we íe. Cv́ngzàcè nø gvray kaq vlé yv̀ngshà we dvkà dáìe. Yalòng dvkà dvpvt røtshì we nø gvray angò shànshér lap kaq kèní røtshì lòng íe. Welòng shìwvt màdvshérshaq nø cv́ngzàcè nø shìlv́m wà íshàe wa nø mòngkà taqø dvta nòe. Iwe cv́ngzàcè shìwvt yalòng kaq svng tvng vdv́ng dvshèrlv́m nø nìnà shvwìí mvnguq nò wae. Inìnø ngutshì we vtóng v̄le. Iwe tiqkvt dvpvtcè rvt ladv́ng cip màvl we vyv̀ngcè shvrúngrà kvt kèní nø vsvng shìwvt dvpvt vsvng ni núngpà wáshìlv́m nø shànshér we vsvng, cip màvl we vsvng nø màvl wa nø mòngkà taqø dvtanshaq íe. Wervtnø cv́ngzàcè tvlē núngpà taqø gònglv́m rvtnø shìwvt màcaq we gvray angcè nø shí shvla we cv́ngzàcè dvpiqshì daqì nø nv̀mlat shìwvt gòngráy ni kèní lv̀ngdø̀m ni høqshaq vsvng shvngbe dvpvt tiqkaq ní wa shìwvt shvma we núngpà wáshì yà ngì. Yadang nø gvray ang nøt kadø í nìnø wedø nøngmaq nø vtōshì ràe, kv́m ràe, vsvng lap kaq kèní pàchelv́m màvl wa dang mòngkà kèní shèngøtnìe. Vrá nø yadø shìwvt tv̀ngdv́ng vroqa we vlá mì kvt nø tǿn tiqkvt shvrúng núngpà nø mvràá mì wa nø Heberu 10 tut taqø shø̀ nòe. Yadang svng nøngmaqí cíngrà we nø mònggàn vsvng shvngbe dvpvt Yesu nø núngpà wáshì bǿì yv́ng kèní núngpà vtóng lòng nø làng bǿà mvràá mì. Adam yv́ng kèní shìwvt dvyø̀ lòng gø vdèí vléì we shìwvtrì gø mònggàn dvpvt tvng vdv́ngá mì wakà íe. Èkv́m ra nìnø shìwvt shvmaashaq íá mì. Nàlé lú ngò we shìwvt dvpvt rvtnø gø vlé dǿmshì we nø tní vroqshìlv́m wa ràá mì we íe. Ní màshú nø Yesu íe wa nø shø̀ nòe. Vrá, kv́m bø̀ dá ngí kv́m nøt tvrà kèní lángshì bø̀ gǿ dvpvt gø tǿn tiqkvt shìwvt núngpà nø màvlá mì wa nø Heberu kàru taqni shø̀ nòe. Wervtnø vsvng shìwvt dvpvt shvwi núngpà dang nø làng bǿà wa lòng sháshì we íe. Yadø tiqkaq ní wa núngpà wáshì bǿì we Yesu dang shá dèzá rì we ang mvtú lòng nø zv̀n dvtut shìwvt mvwàlv́m rvtnø íe wa nø tiqciq taqø dvta nòe. Dvgá dø mvmèciq taq gø shø̀ nò we v̄le. Yadø Yesu nø nøngmaq dvpvt núngpà wáshì yà ngì tvrà sháng bǿngà wa dá ngí shìwvt wá mv̄nshì gǿ nø angò dvkv́mkà mvcv̀n gǿ nø vyá íe. Ang dvkv́mkàrì cà nì lù ngí wa ang svng sháì we shvkse nø dvtankéòe wa nø vbìciq taqø shø̀ nòe. Yalòng nø Gvrayò shóngnøt dvtan yà ngà we ring vtvng kàgvp lòng taq døng rà we dang shø̀ nò kà íe. Yalòng nø Gvray nvng cv́ngzàcè shvrv́m shvrá we nøngmaq shìwvt dvkà waqò we shìwvtrì dèshé ràì we núngpà íe. We mvdv̀mø Gvray angcè to dø í dèzá rì nø angcè gǿ vpvtlv́m zaqshøprì shvngbe gø to dø zílv́m rvtnø íe wa lòng gø nøngmaqí cíng ràe. Wervt yalòng núngpà vdòngø ngà nø v̄le wàì gǿ nø Yesuí shvngøt dø Yesu ang cúnshì yà ngì dø dí ràe wa nø shèngøtnìe. Yalòng nø shóngnøt dang kèní shvdøngshìlv́m rvtnø íe. Pungwàciq taqø shø̀ nò we gø angò kà kagǿí cà nò nìnø wegǿ vdòng taqø Gvray shóngnøt nø jø̀ngjǿng kø̀mzøpme wae. Vrá nø yadang svng kv́mnøt kèní gòng ráshà we rvcv́ngcèrì svng dvkv́mkà angshv́r vzíì we gø shóngnøt v̀llv́m rvtnø íe. Tasv̀ng tàleq vshòngkélv́m rvt íe. Kadø íe wa nìnø mònggàn dvpvt tiqkaq ní tvng vdv́ng núngpà wáshì yà ngì we Yesu svng té nø té wa sháì yv́ng kèní shìwvt wá mvmv̄nshì lú ngì we mòngkà taqø shø̀ nòe. Shóngnøt laqyà rì mv̀ng nø tiqni nø tiqni té mv̄nshì lú ngì dang dètúì we íe. Wervtnø núngpà yalù ngí kàgvp wà bǿà we yalòng taqø nøngmaq nø døng ràe. Yalòng vdòng taqkèní nøngmaq nø tiqni nø tiqni nònggùn lushàì nø goshù shv́ng we rvcv́ngcè chv́ngshù shv́ng we Gvrayò angcèrì í lú ngìe wa nø nònggùn vzíkéì we yayv́ng vna ròe. Shvngbe kaq svng pàmvrà.